L'istà del 48 è vegnù temporal, na frana, come è tut partì, giò lì, sette muri, e ho scomincià a farli su, mi e papà e un zio, e, insomma, mi arrivan de un anno, magari che ha mettù 2 anni o che, ma... Sì, sì. Con una carriola, tutto a man, perché l'era tut sinteri, no era mia. Se podeva nar lì col trattor, m'intendi? E poi non lo avevano. Sì, sì, nanca col bo, per dir. Oh, il bo, come fa? Sì, Sì, sì. È tutta una scaletta, il sinter. Brasca bisogna ciaparlo e portarlo qua su. La ua. E sì, col congial venir fin qua su. Ah, lavori da... Ma i sassi aveva recuperà quei che gh'era lì? Eh dai, binà insema un po' chi lì, e dopo anca cavà, se gh'era lì porfido. Eh, cavà di fuori dalla roccia. Cavà di fuori, oh Madonna. No i li faria anche quei lavori lì, no? E anche la terra tutta portarla in su? Eh, in su, dai, tra un po' da una banda, un po' dall'altra. Sì, eh. Però sempre portare, guardare lì, portar su a congiai terra. L'era ben na sa che l'han fatti su, perché... Sì, sì. E non avevo messo? Oh. De più? De più, perché era due muri grandi, eh. All'inizio, all'inizio. Eh, mica. Sì, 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 sì. L'è mia come adesso, no? Che vas col trattor, una petumiera e fas su cimento, tutto a secco. Eh sì, fare il fondamento e partire tutto a secco. Eh ma sì, oh, laoracci da matti. Anni de fadiga. Bisogna far la mosa, dai. Eh, è ben. Anca a scola, con il ciapar, anche un ginocchio de neo nasciù. Ma fin del paese? Oh. Impara, quel che impara ad Alto Seche. Na far de scola ima da su, la macchina da irolare, irolare. Quel che studia, studia.